और रात काली श्यां श्यां करे दादा। ओ बेईजी को घर, माल में बेईजी ने घर बांध लियो, खेते आस पास कोई को ज घर है ही नी। अने उना खेत ना का बीच में से बांको तिरछो रस्तो ने नरी जगे वा बागुर लगी, तो कोई बराती बापड़ो आंय उसड़ाय, उना कांटा नासन, कोई उना कांटा नासन आंय उसड़ाय। उनी घोड़ी के 3 घंटा हुई गया, जुलूस चली रह्यो, गाम में से धर दीदो जुलूस उनने। ने काला माल में बेईजी को घर, आई घोड़ा ना पार करता करता अने उना कांटा आली बागुर में से पार करता करता ने लाड़ा का दोस्त ना की बैटरी फुल चार्ज, लाड़ा का दोस्त ना की बैटरी फुल चार्ज, तो वे जुलूस के आगे नी बढ़ने दी रिया है। अन जी की बैटरी चुड़ुक चुड़ुक करी री थी, वी पेला जो ना छोरी आला का घरे जईन बैठी गया, वी वहाँ टाप ठोंके। बरात आवे जदे उनके जिमावे, क्योंकि जिमाण आला ना यूं सोचे कि जो इनके जिमाई दिया तो ये भागी जाएगा, ने गाम आला जो भाई लोग ना है जिमाणा सरू, वी भी भागी जाएगा। तो यार, बारात आई जाए, जुलूस, जदे सबके साथ जिमाड़ांगा। ए उना लाड़ा का कुल्ला बलने मंडी गया, उनी घोड़ी पर बैठा बैठा। अन वा घोड़ी भी कदी इना पग पर होय, कदी उना पग पर होय। अन वा घोड़ी मन मन सोचे कि ओ म्हा ऊपर बैठा हुआ लाड़ा गदड़ा, इना थारा दोस्त ना के कि दे कि न्या काला माल में श्यां श्यां करे रात, न्या कालो चिरकलो ही नी। कुण देखे तो तमारे, तम न्या की जगह बीण पर नाची रिया है। अरे कोई देखने आला रे, गाम रे, बराती सगला साथे रे, तो थोड़ा जुलूस का मजा आवे। ए, वहाँ काला माल में फटाका आलो फटाका फोड़ी रियो है, अन वो फटाका फोड़ने आलो सुनी रियो खाली। 22 हजार रुपया का फटाका फोड़ दिया उना माल में, 22 हजार रुपया का। हो भैया, तो आशीष महाराज साथी का एक बारात में गयो थो, वां की घटना है। तो लाड़ा के न, बराती के न, सबके या समझ में राखनी चाहिए कि कोई देखे वां जुलूस थोड़ी देर निकाल लो, निकाल लो थोड़ी देर, ने 22 हजार का फटाका फोड़ दीदा वां माल में। ने भैया, वां की जगह आयो जुलूस, ने कई समेलो बोले, वो कई समेलो, समेलो। लाड़ो आयो तो गा वां गादी ना बिछाई दी हुई टेंट की। आन में से लाड़ी के ले आया, उनी वा जीप रे नी, जीप कार, उको खुल्लो हुड, उकमें से लाड़ी मार चश्मो पेरियो ने आ बिल्कुल सजी धजी न तैयार। ने आई से लाड़ो बीर आयो न, उनका हाथ में वी दीदी वी बंदूक ना, वी बंदूक ना में से ऐसा बुर्र बुर्र वे अनार चले ने, आसो निकले। ने पेला वो समेलो हुई गयो न, बेई ना ने एक दूसरा के सगुन का बर्तन दे दिया न, कपड़ा दे दिया, ने बेई ना एक दूसरा का गला मिल्या। जाने मने तो असो देख्यो कि रामायण में वे भरत जी जाए ने, राम जी के बनवास हुई जाए, वां की जगह मिलवा, वां की जगह जो दोई बाथ में भरी के ने मिले, आसा दोई बेई ना बाथ में भरी के मिली रिया। ने बाकी सब पावणा ना से भी राम राम श्याम श्याम हुई। ने बूढ़ा गाड़ा एकाड़ी हटिया, अने फिर जवाई साहब आया फार्म में, ने वी चढ़िया कुर्सी का ऊपर, ने 100 को नोट लाड़ी का ऊपर न्यू उड़ायो, अने बाजा आला ना के दी दियो, ने फिर 100 को नोट हेड़्यो, ने फिर 100 को नोट आई लाड़ा पे उड़ायो, ने फिर उके दी दियो, ने वीडियो शूटिंग वाला ने क्यो कि फिर से, फिर से, तो फिर से 100 को नोट हेड़्यो, ने जाजी ने चार पांच बार या गम गथा करी, अन उका बाद में भैया फूफा जी को नंबर आयो, ने फिर यो, ने फिर वो, ने फिर वो, ने फिर वो। न्याल कर दिया यार, उना बाजा आला के न, उना डीजे आला ना के न, वे पैसा लूटवा बले, उन्हें कुआसी ना के धक्का मार करी रिया है न, वहाँ की जगह वी पैसा ज पैसा ऊंचा करी रिया है। फिर आखिरी में छोरा का बाबूजी दूसरा का कूणी मारता, धक्का मारता, "अरे हूँ या कड़क नोट की गड्डी लायो, हूँ या गड्डी की पर उड़ावा", तो दो दो तीन तीन नोट ना उड़ाना मंड्या। ने वे लूट मार मची गई ना, बाजा ना में, डीजे ना में, ढोलाला ना में। ओहो भैया, लोग के कि कितना पैसा उड़ायो है यार, कितो दिलदार है यार। अपना छोरा का ब्याव में देखो यार, पैसा उड़ाई रियो है यार। यो आजकल आम हुई गयो है। और म्हारे यार समझ में नहीं आए, म्हारा एक मित्र ने न्यू किए कि "का रे भैया, तू ना लाड़ा का ऊपर, लाड़ी का ऊपर ही पैसा उड़ाई रियो, ने ये बाजा आला ना, ये ढोल आला ना, ये पैसा लूटी रिया, ने ये सवेरा पैसा जाइन ठेका पर दे देगा, अन तू वहाँ बेन बेटी का न्या न्यूतो देने गयो, जो उनके 50 या 100 देना था, वहाँ आधी जगह तू देणो ज भूली गयो। चाय पीन सटकी लियो कि यार, चलो जाने भूलने को की दांगा।" याद थी कि बेन बेटी ना का अगर अपन 100-50 रुपया दीदा तो उनके सासू का हक से की दे कि "नी, म्हारो बीर म्हारे है नी किराया का पैसा दी गयो है, म्हारे जानो पड़ेगो। अन तम पेला की देती तो हुई किराया का पैसा नी लेती।" वे पैसा तमार कित्ती जगह कित्ता काम आए है। जाजी से भिड़ी जाए है उना पैसा ना सरू, वे बेन ना कि "म्हा बीर म्हार पैसा दी गयो किराया का, म्हार तो जानो ज पड़ेगो।" अन तम वहाँ पैसा देनो भूलिया है, वहाँ से पैसा बचाई लाया, अने बाजाला ना पर पैसा उड़ाई रिया। वाह, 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 वाह। अन टिक्को लाड़ा को भाई, टिक्का को यो नियम है कि गुना गाम की में, अपना गाम आड़ी की कोई बेन बेटी रहती तो लाड़ा को स्वागत करती, ने लाड़ा के टिक्को लगाई देती। की का गाम में एक रहती, ने की का गाम में दो रहती। अन की का गाम में अपना गाम की नहीं रहती तो अपना गाम का रिश्तेदार की कोई की रहती तो उके लाता। अन टिक्को करी देता लाड़ा के। अब 15-15, 20-20 यहाँ से जी भर ली जाए बारात में, ने वहाँ जिके भूख लागी, जिने उना बेई से ही दूसरा ने माल में घरे बांध लिया, जिके दूसरा के दूसरी बारात साथ नी, उको बापड़ा हो गई। 1 घंटो वहाँ फिर टिक्का प्रोग्राम चले। और वो वीडियो शूटिंग वालो आधो काम जल्दी वो नी निपटवा दे। अरे फिर से, अरे फिर से। ये हाल चली रिया है, ये हाल चली रिया है। हालांकि सब जगह नी चली रिया है। आधी म्हा मन से जोड़ दी मैंने कि वीडियो में मजा आई जाए, पर कुल मिलन का मामलो यो है कि मामलो समझदारी से निपटाई लेनो चाहिए यार, और कहीं ने कोई ने सच में असो कर दियो हो तो म्हा बात को बुरो मत मानजो। म्हारे तो मतलब यो वीडियो बनाने का 1.5-2 लाख रुपया मिले तो अपन ने बना ही दियो यार, है कि नहीं? और मनोरंजन स्वरूप बनायो है ने, कोई कहीं गलती करो तो समझी जाओ भैया, फोकट की हा हा ही ही करने के तो अपन वीडियो बनाए नहीं। भाई, अपन अगर दही के मथी रिया है, तो इनमें से घी निकलना चाहिए। अगर आप अपनो समय म्हारे दी रिया है, तो वीडियो से कहीं न कहीं प्रेरणा या सीख मिलनी चाहिए। आप सबके जय राम जी की, सीताराम।